Kanu ayuwar ikalia kotoma mumuka abilibilio apedorosio nuka idwe ko Teso, Caroline Anyait, ayaiton ayuwara na idwe ka ikalia ko police na ko Bukedea District, ŋes ebala ebe ajarata auriak ipelekikec do apar aimat lo itemerete kosentan. Na aŋuŋun epolo kalia, itoritor anari. Itor neja aberu, itor neja ekilokit. Inyo be elosi ekilokit amata, mam ibore ejalai itor aberu. Ejaas idwe itomon, adupa kogonyo kapa aberu nipedori. So ŋes ebesi olesa ebomakin kaponyo ekal. Naarai eboŋuni ija amata ŋina eboŋuni ekota inyam. Macamak ibore nemouta aberu anyamar kede do eswagis kota eboikin. Ebuni ekile ekoto inyam, ebaka dio nejalai ijani. Sora keniporinyo eteŋe, kisapala babu ejai otoma okal. Arabanat no atutu da. Abosi wanyo be lolo elimok ijo ekiloit bon ya be lolo baraka aberu emunara. Ijo nyo be elemi da ejai inakini ijo. Sapak ne elimuni ekiloit be lolo emunara. Abala kwana bere aŋor. Ogiar ikwamakit okilen ka aŋor. So nilimuni ekiloit kude kwamakit aŋor. Moi moi eremito ebe akoro ŋa toni ka bere ajeŋoi ajeŋ aŋor. Puyor ninyo opuyere ituŋanan. Tesapala ayoŋ da amumai otoma okal. Idio ibore nedit adome ijo otoma okal. Keda ekilokit na amat. Ajeni eoŋ icesan epedor napapa amata konye idarete esawa. Do icesan epedor atura alosit amata. Ojenit abon ebe iboyo iboyo kilemit keda kono so ejai kuju na inyo na ekilokit nemam ekisil ecamakit. Naarai toma Abaibul ebaka aberu unor kenyo ekilokit. Ayaiton atenuno aisisianakin ituŋa kotoma okomision lo eyait apedorosio nu ituŋa ko Uganda, Matilda Namaja, ŋes isinyikokit auriak auri idwe lu epedoritos kesi aidar kanu aitojokar ejautene kokalia kec. Oni nipu ipedoto oni at least auri konye bodo kwana edoli kwana epelu na aidar idwe otionori. So ekoto na anyun bon ebe atamakis do na apedori adumun idwe ni ipedori oni aidar. Tetere mam inakitos oni egarama nepol. So ijauni kede ipeleik, ice ibore bobo ŋes aanyun bon ebe ironi ituŋa ni iboie otoma atutubet wok kede ainapakina, omam oni irai ituŋa ni igwaun na ikisila. Kede aanyun bon ebe iuponi kede ituŋa ni ikamanara kede akiro nu ikisila kacut inacan nu police. Ice sana ejauni ituŋa nu arokok nu iticanete na atutubet. Konye epotu ipolisin bon ebe katuŋa ŋai ber ejeni nu ikamanara keda amutan, arai edaunit isa ikamuni ŋes ejai ipolisi ŋina. Konye mam idio ituŋanan ebuni aikon bai acamun ainakin ajenanut na abeit. So ekoto na aanyun bon ebe iŋarakin oni ipolisin ituŋa ŋun ni ikamanara keda akiro nu ayuwara. Alimokin kes nu abeit, arai bai ainakin ajenanut na abeit. Ni ikamanara keda ituŋanan ŋun nu arokok nu iticanete nakai otoma atutubet wok. Kosodi lo eyait aiŋic imusagon okomision kaŋol, Robert Ademo, ŋesi isinyikokit ituŋa arucokin keda eyapesi kec kanu adumun agaŋat na ibecokina. Akiro na apolou idumunun so eisimun ani eja ituŋa ebe ikamuto bore ija adekis ma ibuŋata emam edumut amukian. Ikamuto bore adekis keke lu itamasi aŋar agiri, so iboro sine ka ŋun. Ice tuŋa ebakasi ebe ekamuno bore mekita isa alosi einerakin kede. Ecamunit ekisil erai kon apedor atukin kede kon ekal. Konye ajaut ekonek ŋina ŋesi ebala so ebe ebeit ijo nyo oyuatet ijo apedor adopel imaro anejai ijo itude ŋober. Nailajara naibo osenta lo neselemaro. Eyaŋaro ijo ŋina majibo kede kon ekal. Kojo nyami ijo omasi odumuna amukian. Naarai mam jere etwen lo ebeit arere etubokinio ikar 50. Ejaun ja aboŋ nukau, eja aswam ni ejai ijo kau, ejaas idwe, ejaas ijakuna lu ipu, mam aberu ŋin bon. Epere agwa agwanin imusagon kabiko jeu eumio arai bo ibuŋau. Ko police, aradio, aboisit kere erai ŋun imusagon ijauniso. Aiwenio ijo ani eŋario ijo Soroti akokaro Flying School arai bo tonai. Awenio nepol mam ekisil ecamunit, abala ekisil benyo. Apala saare. Ituŋa ice ko district lo Bukedea kesi epudasi ekomision ainyikokin aidolonokin kesi aisisianakin apedorosio kec. Idwe kosi ocalo ŋes lo amunaros idwe. Mam idwe lu pesur bobo epupete akiro, mam idwe lu isap epupete akiro. Eriŋa ikoku edit, mam edolit ikaru ŋun ageara aiswam akiro nu ayelo, konye mam ŋajei aturi na lolo inyo bo ayaŋau akiro ŋun. Idumuni ijo bon be itama ijo aitikun ikoku, ati inyunyurikini ijo amojoŋ ka toto, inomi ijo ikoku, poloke bon be ebili ikaŋas ijo ikoku, akeru human rights, ididilitai ijo nija irai aurian. Apupi eoŋ akiro nunu, mam eoŋ apupi ejok, elipit eoŋ human rights, are tieje pon lepar na da. Tibero ŋolenikini so ibwapun eso tonu kopany bon aisisianakin idwe lu ebeit kesi da asoma. Oyoŋ tosiswada kaponi oni ka auriak. Elipit eoŋ kopotu aiyatakinit aisisianakin akosi aŋor toma ocaloi. Alototo aŋor ebisines, ikar iarei tosoma aberu ebisines lo anominare nu imenai, emasi ecai ositeji, enyami imucerin aŋin iparan, eboŋuni eboŋ isawan 3 adumun eoŋ ekiloit aliŋore. Nu nyoika epedori human rights aiŋarakin eoŋ. Ikoku kwana, mam ikoku acamun na ilimun ijo, ikoku idaba yo da ombujo police. Asisi ketikiri ijo ikoku, ilimu ijo ikoku mam akoro kwana, mam akoro ja alosi ositeji kware. Nusiko amaterekia ilimu ijo ŋun ebaka be irono ijo. Akoto eoŋ human rights egaŋakin eoŋ. Ejai eoŋ ekal iriaŋiriaŋa, aka aberu mam ako isana lu akotokinor eoŋ ŋes kape ekilokit keda aberu. Mam ejai ejok, ejai ŋes akotokin eoŋ ŋes, ejai ŋes aŋerit eoŋ, mam ajeni epone ebana elosio human rights aigaŋakin eoŋ keda ŋesi. Kanuka TV East, Rebecca Moŋin, Bukedea District.